Mari mari piafiñ ta iñche, mari mari kom pu che, mari mari pu peñi, mari mari pu lamngen, mari mari pu papay, mari mari pu chachay, kom pu che, kom eymün pu che allkütulelu tüfachi nengümad. Iñche ta Wentru Mangke pingen, pewmangele monkü ta eymün ta kümeleymün tamün ruka mew. Pu weni, tüfachi nengümad mu, iñche ta küpa mangeluwiyiñ monkü ta eymün taiñ nütram kimeluwün mew tüfachi fierne antü, 25 antü, septiembre küyen mu, 8 ora konchi antü. Pu che, tüfachi küme nütram mew iñchiñ ta dunguafiyiñ taiñ kewün, taiñ mapuche kewün ñi witrapürayael fantepu mew. Tuntenke che chillkatukey engün ta mapudungun fachantü, feley chew mew kafey. Itrokom dungu, feley, dunguafiyiñ tüfachi nütram mew. Kafey nieafiyiñ ta kiñe kimeluwün, kiñe küme kimeluwün, feley, kimkantuafiyiñ ta chaliwün, ramtun ka, feley, kümeke ka falichi nemül taiñ nütram mew. Feley, pewaiñ ta tüfachi fierne antü, pu che, pewaiñ may. Tüfachi nengümad ñi wirintu dungu müley ta ti link tami entrada ñi ngillatuam. Feley pu che, pu peñi, pu lamngen, pewaiñ ta kom iñchiñ tüfachi fierne antü, amulepe taiñ kewün, aflayay taiñ mapudungun. Pewkayal.